मेरे प्यारे देशवासियो, में तुसें सभनें गी स्वतंत्रता ध्याड़े दियां दिलै थमां शुभकामनां दिन्नी आं। सारे देशवासी 78में स्वतंत्रता ध्याड़े दा उत्सव मनाने दी त्यारी करा करदे न। एह् दिक्खियै मिगी बड़ी खुशी होआ करदी ऐ। स्वाधीनता ध्याड़े दे मौके पर लहरांदे तिरंगे गी दिक्खना, भाएं ओह् लाल किले पर होऐ, राज्यें दी राजधानियें च होऐ जां साढ़े आले-दुआले होऐ, साढ़े मना गी जोश कन्नै भरी दिंदा ऐ। एह् उत्सव 140 करोड़ कोला मते देशवासियें दे कन्नै अपने इस म्हान मुल्का दा हिस्सा होने दी साढ़ी खुशी गी प्रगट करदा ऐ। जिस चाल्ली अस अपने परिवार दे कन्नै बक्ख-बक्ख ध्यार मनाने आं, उस्सै चाल्ली अस स्वतंत्रता ध्याड़ा ते गणतंत्र ध्याड़ा बी अपने उस परिवार कन्नै मनाने आं, जेह्दे सदस्य साढ़े सारे देशवासी न। 15 अगस्त आह्ले ध्याड़े देश-विदेश च सारे भारतीय झंडा चाढ़ने दे समारोहें च हिस्सा लैंदे न, देशभक्ति दे गीत गांदे न ते मठाइयां बंडदे न। बच्चे सांस्कृतिक कार्यक्रमें च हिस्सा लैंदे न। जेल्लै अस बच्चें गी अपने महान राष्ट्र ते भारतीय होने दे गौरव बारै गल्ल करदे सुनने आं, तां उंʼदे बोलें च असेंगी महान स्वतंत्रता सेनानियें दी भावनाएं दी गूंज सनोचदी ऐ। असेंगी इʼयां बझोंदा ऐ जे अस उस परंपरा दा हिस्सा आं, जेह्ड़ी स्वाधीनता सेनानियें दे सुखने ते औंदी पीढ़ी दी आशाएं गी इस कड़ी च परोंदी ऐ, जेह्ड़ी औंदे बʼरें च साढ़े मुल्का गी अपना संपूर्ण गौरव फ्ही हासल करदे दिक्खग। इतिहास दे इस सिलसिले दी इक कड़ी होने दा एहसास साढ़े अंदर इस विनम्रता दा संचार करदा ऐ। एह् एहसास असेंगी उʼनें दिनें दा चेता करांदा ऐ, जेल्लै साढ़ा मुल्क विदेशी हकूमत दे अधीन हा। राष्ट्रभक्ति ते ब्हादरी कन्नै भरोचे दे देश प्रेमियें अनेकां जोखिम चुक्के ते सर्वोच्च बलिदान दित्ते। अस उंʼदे पावन चेतें गी प्रणाम करने आं। उंʼदे बिजन थक्के कीती दी कोशशें दी ताकत बदौलत भारत दी आत्मा सदियें दी नींदरै थमां जागी पेई। अंतरधारा दे रूपै च सदा विद्यमान रेही दी साढ़ी बक्ख-बक्ख परंपराएं ते मुल्लें गी पीढ़ी दर पीढ़ी साढ़े महान स्वाधीनता सेनानियें नमीं अभिव्यक्ति दित्ती। राह् दस्सने आह्ले तारे आंगर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने आजादी दी लड़ाई दी बक्ख-बक्ख परंपराएं ते उंʼदी बक्ख-बक्ख अभिव्यक्तियें गी इकजुट कीता। कन्नै गै सरदार पटेल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ते बाबा साहब अंबेडकर ते भगत सिंह ते चंद्रशेखर आजाद जनेह् अनेक महान जननायक बी अपने कम्मै च लग्गे दे हे। एह् इक सारे मुल्का च फैले दा आंदोलन हा, जेह्दे च सभनें फिरकें हिस्सा लैता। आदिवासियें च तिलका मांझी, बिरसा मुंडा, लक्ष्मण नायक ते फूलो-झानो जनेह् केईं होर लोक हे, जिंʼदे बलिदानें दी हून सराह्ना होआ करदी ऐ। असें भगवान बिरसा मुंडा दी जयंती गी जनजातीय गौरव ध्याड़े दे रूपा च मनाना शुरू कीता ऐ। अगले बʼरे उंʼदी 150वीं जयंती दा ध्यार राष्ट्रीय पुनर्जागरण च उंʼदे योगदान गी होर मती गैहराई कन्नै सम्मान देने दा मौका होग। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज 14 अगस्त गी साढ़ा मुल्क विभाजन विभीषिका चेता ध्याड़ा मना करदा ऐ। एह् मुल्का दी बंड दी भयानकता गी चेता करने दा ध्याड़ा ऐ। जदूं साढ़े मुल्का दी बंड होई, तां लक्खें लोकें गी मजबूरन नस्सना पेआ हा। लक्खें लोकें गी अपनी जान गुआनी पेई ही। स्वतंत्रता ध्याड़ा मनाने कोला इक दिन पैह्लें अस उस अभूतपूर्व इंसानी त्रासदी गी चेता करने आं ते उʼनें परिवारें कन्नै इकजुट होइयै खड़ोने आं, जेह्ड़े खिंड-बिंड होई गे हे। अस अपने संविधान दी 75मीं बरसगंढ मना करने आं। साढ़े नमें-नमें स्वाधीन होए दे मुल्खा दी यात्रा च गंभीर रुकावटां आइयां न। इंसाफ, बराबरी, आजादी ते भाईचारे दे संवैधानिक आदर्शें पर पक्के रौंह्दे होई अस इस अभियान दे कन्नै अग्गें बधा करदे आं जे भारत दुनिया च अपना गौरवशाली थाह्र फ्ही हासल करै। इस बʼरे साढ़े मुल्का च आम चुनाऽ होए। कुल मतदाताएं दी तदाद लगभग 97 करोड़ ही, जेह्ड़ा इक ऐतिहासिक कीर्तिमान ऐ। मानव समुदाय इतिहास दी सभनें शा बड्डी चुनाव प्रक्रिया दा गवाह् बनेआ। इस चाल्ली दे विशाल आयोजन गी सुचारू ते बिजन कुसै गलती दे चलाने आस्तै भारत दा निर्वाचन आयोग बधाई दा हकदार ऐ। में उʼनें सारे कर्मचारियें ते सुरक्षा कर्मियें दा शुक्रिया करनी आं, जिʼनें भीषण गर्मी दा सामना करदे होई मतदाताएं दी मदद कीती। इन्नी बड्डी तादाद च लोकें दा मताधिकार दा इस्तेमाल करना सच्चें गै लोकतंत्र दी विचारधारा दा प्रबल समर्थन ऐ। भारत दे सफलतापूर्वक चुनाऽ आयोजित करने कन्नै सारी दुनिया च लोकतांत्रिक शक्तियें गी ताकत थ्होंदी ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, साल 2021 थमां साल 2024 दे बश्कार 8 फीसदी दी औसत सालाना वृद्धि दर हासल करियै भारत सभनें शा मती तेज गति कन्नै बधने आह्ली बड्डी अर्थव्यवस्थाएं च शामल ऐ। एह्दे कन्नै ना सिर्फ देशवासियें दे हत्थें च मता पैसा आया ऐ, बल्कि गरीबी रेखा कोला थल्लै रौह्ने आह्ले लोकें दी तदाद च बी बड़ी मती कमी आई ऐ। जेह्ड़े लोक अजें बी गरीबी दे सताए दे न, उंʼदी मदद दे कन्नै-कन्नै उʼनेंगी गरीबी चा बाह्र कड्ढने आस्तै बी सारियां कोशशां कीतियां जा करदियां न। नमूने दे तौर पर, कोविड-19 दे शुरुआती दौर च कीती गेदी पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना तैह्त लगभग 80 करोड़ लोकें गी मुफ्त राशन दित्ता जा करदा ऐ, जेह्ड़ा एह् बी यकीनी बनांदा ऐ जे जेह्ड़े लोक हाल च गै गरीबी शा बाह्र निकले न, उʼनेंगी फ्ही गरीबी च जाने कोला रोकेआ जाई सकै। असें सभनें आस्तै एह् नाज दी गल्ल ऐ जे भारत दुनिया दी पंजमीं सभनें कोला बड्डी अर्थव्यवस्था बनी गेआ ऐ ते अस तौले गै दुनिया दी त्रʼऊं चोटी दी अर्थव्यवस्थाएं च थाह्र लैने आस्तै त्यार आं। एह् सफलता करसानें ते मजदूरें दी बिजन थक्के मेह्नत, नीतियां बनाने आह्लें ते उद्यमियें दी दूरगामी सोच ते मुल्खा दे दूरदर्शी नेतृत्व दी ताकत कन्नै गै संभव होआ ऐ। साढ़े अन्नदाता करसानें मेदा कोला बधियै कृषि उत्पादन संभव कीता ऐ। इʼयां करियै उʼनें भारत गी कृषि क्षेत्र च आत्मनिर्भर बनाने ते साढ़े देशवासियें गी भोजन उपलब्ध कराने च अमूल्य योगदान दित्ता ऐ। हाल दे बʼरें च इंफ्रास्ट्रक्चर गी काफी बाद्धा मिलेआ ऐ। सोची समझी योजनाएं ते कारगर अमलीकरण ने शिड़कें ते राजमार्गें, रेलवे ते बंदरगाहें दा जाल बछाने च मदद कीती ऐ। औंदी प्रौद्योगिकी दी अद्भुत क्षमता गी ध्यान च रखदे होई सरकार ने सैमीकंडक्टर ते आर्टिफिशियल इंटैलीजैंस जनेह् केईं खेतरें गी बाद्धा देने पर खासा जोर दित्ता ऐ। कन्नै गै स्टार्टअप्स आस्तै इक आदर्श इकोसिस्टम बी बनाया ऐ, जेह्दे कन्नै उंʼदे विकास बाद्धे गी गति थ्होग। एह्दे कन्नै निवेशकें च भारत आस्तै आकर्षण होर मता बधेआ ऐ। बधदी पारदर्शिता दे कन्नै बैंकिंग ते वित्त खेतरें दी कार्यकुशलता च बाद्धा होआ ऐ। इʼनें सारे बदलाएं ने औंदे दौर दे आर्थिक सुधारें ते आर्थिक विकास आस्तै मंच तैयार करी दित्ता ऐ, जित्थूं दा भारत विकसित मुल्कें दी जमातै च शामल होई जाग। तेज रफ्तार कन्नै होआ करदी इंसाफै आह्ली तरक्की दे जोरे पर दुनिया च भारत दा कद उच्चा होआ ऐ। G20 दी अपनी सदारत दे सफलता कन्नै संपन्न होने दे परैंत भारत ने ग्लोबल साउथ गी खुʼल्लियै अभिव्यक्ति देने आह्ले मुल्खा दे रूपा च अपनी भूमिका गी मजबूत बनाया ऐ। भारत अपनी प्रभावशाली स्थिति दा इस्तेमाल विश्व शांति ते समृद्धि दे फलाऽ आस्तै करना चांह्दा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, असेंगी संविधान निर्माता डाक्टर बी.आर. अम्बेडकर दे लफ्जें गी बी सदा चेता रक्खना चाहिदा। उʼनें ठीक गै गलाया हा ते में उʼनेंगी उद्धृत करा करनी आं। असेंगी अपने राजनीतिक लोकतंत्र गी समाजिक लोकतंत्र बी बनाना चाहिदा। राजनीतिक लोकतंत्र तदूं तोड़ी नेईं टिकी सकदा जदूं तोड़ी ओह्दे आधार च समाजिक लोकतंत्र नेईं होऐ। राजनीतिक लोकतंत्र दे लगातार तरक्की बाद्धे कन्नै समाजिक लोकतंत्र गी मजबूत करने भेठा कीते गेदे तरक्की बाद्धे गी मजबूती थ्होंदी ऐ। समावेशी भावना साढ़े समाजिक जीवन दे हर पैह्लू च लभदी ऐ। अपनी विविधताएं ते बहुलताएं कन्नै अस इक राष्ट्र दे रूप च इकजुट होइयै शाना बशाना अग्गें बधा करने आं। समावेश दे साधन दे रूपा च अफर्मेटिव एक्शन गी मजबूत कीता जाना चाहिदा। में दृढ़ता कन्नै एह् मन्ननी आं जे भारत जनेह् विशाल मुल्खा च कथित समाजिक स्तरें दे आधार पर कला गी बाद्धा देने आह्ली फितरतें गी खारिज करना होग। समाजिक न्यांऽ सरकारें दी सारें कोला बड्डी प्राथमिकता ऐ। सरकार ने अनुसूचित जातियें, अनुसूचित जनजातियें ते समाज दे होर बाकी हाशिये दे वर्गें दे कल्याण आस्तै अनेकां अभूतपूर्व गैईं पुट्टियां न। नमूने दे तौर पर, प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान एवं रोजगार आधारित जन कल्याण, यानी पीएम सूरज दा उद्देश्य हाशिये आह्ले लोकें गी सिद्धे पैसे दी मदद करना ऐ। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान, यानी पीएम जनमन ने इक जन अभियान दा रूप लेई लैता ऐ। एह्दे तैह्त खास करियै कमजोर जनजातीय समूहें, यानी पीवीटीजी दी समाजिक आर्थिक स्थितियें च सुधार आस्तै फैसलाकुन गैईं पुट्टियां जा करदियां न। National Action for Mechanised Sanitation Ecosystem, यानी नमस्ते योजना तैह्त एह् यकीनी बनाया जाग जे कुसै बी सफाई कर्मचारी गी सीवर ते सेप्टिक टैंक दी सफाई दे जोखिम भरोचे कम्मा गी हत्थें कन्नै नेईं करना पौग। न्यांऽ शब्द दे सभनें शा व्यापक अर्थ च अनेकां समाजिक पैह्लू समाए दे न। उंʼदे चा दʼऊं उप्पर में खास तौर पर जोर देना चाह्ङ। ओह् पैह्लू न जनानी मर्द बश्कार न्यायपूर्ण बराबरी ते क्लाइमेट जस्टिस। साढ़े समाज च महिलाएं गी ना सिर्फ बराबरी, बल्कि बराबरी कोला बी उप्पर दा दर्जा दित्ता जंदा ऐ। हालांकि उʼनेंगी परंपरागत पूर्वाग्रहें दा कश्ट बी झल्लना पेआ ऐ। पर मिगी एह् पता चलने पर खुशी होई ऐ जे सरकार ने महिला कल्याण ते महिला सशक्तिकरण गी इक्को जनेहा महत्व दित्ता ऐ। पिछले दहाके च इस उद्देश्य आस्तै बजट प्रावधानें च त्रै गुना कोला मता बाद्धा होआ ऐ। श्रम बल च इंʼदी भागीदारी बधी ऐ। इस सिलसिले च पैदा होने बेल्लै बेटियें दे अनुपात च होए दे उल्लेखनीय सुधार गी सभनें शा मता उत्साहजनक विकास आखेआ जाई सकदा ऐ। महिलाएं गी केंद्र च रखदे होई सरकार पासेआ अनेकां खास योजनां बी लागू कीतियां गेइयां न। नारी शक्ति वंदन अधिनियम दा उद्देश्य महिलाएं दा असली सशक्तिकरण यकीनी बनाना ऐ। जलवायु बदलाऽ इक असलियत दा रूप लेई चुकेआ ऐ। विकासशील मुल्कें आस्तै अपने आर्थिक प्रतिमानें गी बदलना होर बी मता चुनौतियें आह्ला ऐ। फ्ही बी असें उस भेठा मेदा कोला मती तरक्की कीती ऐ। ग्लोबल वार्मिंग दे सभनें कोला गंभीर माड़े असरें कोला पृथ्वी गी बचाने आस्तै मानव समुदाय पासेआ कीती जा करदी जद्दोजैह्द च अगेतरी भूमिका निभाने पर भारत गी नाज ऐ। में तुसें सभनें अग्गें आग्रह करनी आं जे तुस अपनी जीवन शैली च निक्के-निक्के पर असरदार बदलाऽ करो ते जलवायु परिवर्तन दी चुनौती दा सामना करने च अपना म्हत्तवपूर्ण योगदान देओ। न्यांऽ दे सरबंधै च में एह् बी जिकर करना चाह्ङ जे इस बʼरे जुलाई थमां भारतीय न्यांऽ संहिता गी लागू करने च असें औपनिवेशिक युग दे इक होर अवशेश गी हटाई दित्ता ऐ। नमीं संहिता दा उद्देश्य सिर्फ सʼजा देने दी बजाए जुर्म दे शकार होए दे लोकें आस्तै न्यांऽ यकीनी बनाना ऐ। में इस बदलाऽ गी स्वाधीनता सेनानियें प्रति श्रद्धांजलि दे रूप च दिक्खनी आं। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज दे युवा साढ़ी स्वतंत्रता दी शताब्दी तोड़ी दे अमृतकाल गी, यानी अज्जा कोला लगभग इक चौथाई सदी दे कालखंड गी स्वरूप प्रदान करङन। उंʼदी ऊर्जा ते उत्साह दी ताकत दी बदौलत गै साढ़ा मुल्क नमियें उंचाइयें तोड़ी पुज्जग। युवाएं दे मन-मस्तिष्क दा विकास-बाद्धा करना ते परंपरा ते समकालीन ज्ञान दे सभनें कोला श्रेष्ठ पैह्लुएं गी ग्रैह्ण करने आह्ली नमीं मानसिकता दा निर्माण करना साढ़ी प्राथमिकता ऐ। इस सिलसिले च साल 2020 च लागू कीती गेदी राश्ट्री शिक्षा नीति दे नतीजे सामने आवा करदे न। युवा प्रतिभा दा शैल चाल्ली उपयोग करने ताईं सरकार ने कौशल, रोजगार ते होर मौकें गी असानी कन्नै थ्होने आह्ला बनाने आस्तै पैह्ल कीती ऐ। रोजगार ते कौशल आस्तै प्रधानमंत्री दी पंजें योजनाएं दे माध्यम कन्नै 5 बʼरें च 4 करोड़ 10 लक्ख युवाएं गी फायदा होग। सरकार दी इक नमीं पैह्ल कन्नै 5 सालें च 1 करोड़ युवा अगेतरी कंपनियें च इंटर्नशिप करङन। एह् सारियां गैंईं विकसित भारत दे निर्माण च आधारभूत योगदान देङन। भारत च अस विज्ञान ते प्रौद्योगिकी गी ज्ञान दी तपाश दे कन्नै-कन्नै मानवीयतापूर्ण तरक्की दे साधन दे रूपा च दिक्खने आं। नमूने दे तौर पर, डिजिटल एप्लीकेशंस दे खेतर च साढ़ी उपलब्धियें दा इस्तेमाल होर मुल्खें च टेम्पलेट दे रूपा च कीता जा करदा ऐ। हाल दे बʼरें च भारत ने अंतरिक्ष अनुसंधान दे क्षेत्र च अभूतपूर्व तरक्की कीती ऐ। तुसें सभनें दे कन्नै-कन्नै में बी अगले बʼरे होने आह्ले गगनयान मिशन दे शुभारंभ दा उत्सुकता कन्नै इंतजार करा करनी आं। इस मिशन दे तैह्त भारत दे पैह्ले मानव अंतरिक्ष यान च भारतीय अंतरिक्ष टीम गी अंतरिक्ष च लेई जाया जाग। खेढें दी दुनिया बी इक नेहा खेतर ऐ जेह्दे च साढ़े मुल्का ने पिछले द्हाके च बड़ी मती तरक्की कीती ऐ। सरकार ने खेढें दे बुनियादी ढांचे दे विकास-बाद्धे गी स्हेई प्राथमिकता दित्ती ऐ ते एह्दे नतीजे सामने आवा करदे न। हाल च गै मुक्की दियें पेरिस ओलंपिक खेढें च भारतीय दल ने अपनियां उच्चे दर्जे दियां कोशशां कीतियां न। में खिडारियें दी निश्ठा ते मेहनत दी सराह्ना करनी आं। उʼनें युवाएं च प्रेरणा दा संचार कीता ऐ। क्रिकेट च भारत ने टी-20 विश्व कप जित्तेआ, जेह्दे कन्नै बड़ी मती तादाद च क्रिकेट प्रेमियें नंद लैता। शतरंज च विलक्षण प्रतिभा आह्ले युवा खडारियें मुल्का दी इज्जत बधाई। इसी शतरंज च भारत दे युग दी शुरुआत मन्नेआ जा करदा ऐ। बैडमिंटन, टेनिस ते होर खेढें च साढ़े युवा खडारी विश्व मंच पर अपनी पहचान बना करदे न। उंʼदी उपलब्धियें अगली पीढ़ी गी बी प्रेरित कीता ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, पूरा मुल्क स्वतंत्रता ध्याड़ा मनाने आस्तै तत्पर ऐ। इस खुशी दे मौके में तुसें सभनें गी इक बारी फ्ही बधाई दिन्नी आं। में फौज दे उʼनें ब्हादर जवानें गी खास बधाई दिन्नी आं, जेह्ड़े अपनी जान गी खतरे च पाइयै साढ़ी स्वतंत्रता दी रक्षा करदे न। में पुलिस ते सुरक्षा बलें दे कर्मियें गी बधाई दिन्नी आं, जेह्ड़े पूरे मुल्खा च चौकसी बनाई रखदे न। में न्यायपालिका ते सिविल सेवाएं दे सदस्यें दे कन्नै-कन्नै विदेशें च तैनात साढ़े दूतावासें दे कर्मियें गी बी अपनियां शुभकामनां दिन्नी आं। साढ़े प्रवासी समुदाय गी बी मेरियां शुभकामनां। तुस सारे साढ़े परिवार दा हिस्सा ओ। तुसें अपनी उपलब्धियें कन्नै साढ़ा बी मान बधाया ऐ। तुस सारे विदेशें च भारत दी संस्कृति ते विरासत दी बड़े नाजें कन्नै नुमाइंदगी करदे ओ। इक बारी फ्ही मेरे पासेआ सभनें गी स्वाधीनता ध्याड़े दियां दिलै थमां शुभकामनां। धन्नवाद। जय हिंद, जय भारत।